So, ayun nga guys, yaon kita ngunyan sa karakanan, ay lintian na, ini baga, ninguragan na ako digdi ki Simit, dai na ako nasupog, ta lintian, gari man kita so may supog, ay sus. Kaya ngunyan guys, so nahiling nindo, ninguragan na ako ki kua, aram nindo kung nata, uto baga tigparaabot-abot ko so isira, ta gari niya ako, utong nasa dulo, talaga niya akong masiramon, ay sus, kung hurali ipot ka ligdi, dai mo na ito matanaan, kaya maringanit, halaba kita. Talagang inabot ko an tanganing nintan matanaan ko, linakol-dakol ko na ngani, isos, so kung nagkairiling nindo tabi ligdi. Oh, baka niya ako mabistaduhan kita, lintian ngayo huning vlogger na init, sige digdi ang pakikakan. Ay, Diyos ko na sana, maski sige ang pakikaon, dai bali, imbitado man. Ay, congratulations, oh, congratulations dyan sa naka-pink, ay sus, kasalon na iyan, madali na. O, di ba, pirang bulan na sana, ay Diyos ko, kasal na ninda. Kaya salamaton sa pagpakaon sa kuya ligdi ngunyan na aldaw na ini, isos. Dakulo na tinanaan ko diyan, gabos na putahe, at aram nindo kung ano ang nasiraman ko diyan. Isos! So gulay na natong, sige apod tabing pinalupag, ay lintian, pinalupag na. Isos na siram, kaya gabos diyan na putahe, talagang dinakul-dakol ko na ta. Isos, dai na ining baralikan. O, kung mahiling nindo, siyempre, dai ko malingawan so lumpia ko diyan talaga, buda uyang minudo, talagang favorite ko an. Kaya pirmi kong igano, tapos gari nahiling ko masiramon so pinalupag, talagang dinumang ko, isos, dai na talaga nasupog. Talagang igparahalat-halat ko, tangani niya ako matanaan ko ining pinalupag. Oo, yan so pinalupag talaga. Iyo ko nang dinakol ta, isos, dai na kita kaini makaotro. Kaya guys, kung nahiling nindo, salamaton sa mga pagkaon na iyan, dakulon bagang luto, isos, Diyos ko na sana. Pigpirmi nindo ako pag-imbitaron sa mga arog kaining kakanan ta ready to fight kita diyan. Ay, Diyos ko naman sana. Salamaton sa gabos na mga yaon ligdi at sa mga, oh, yan, oh, pigpeling pa talaga sa camera. Talagang dakulon baga so kinuha ko. Ay, salamaton, tiya. Oh, ayan, congratulations. Congratulations kay Bok. Ayan, kasalon na, madali na. Congratulations, tabi. Ayan, congratulations kay Bok. Siyempre, kasalon na. O, yan man si Karos. Iyo naman ang sunod.